Ratholü Jisu Khrista uko mütüko rhamo kala kio zalüno mütüko külüsüwe. Good Friday tüso hilühi Jerusalem rüna küzholü Judami chiko von nyehi pühina no thüma kükro püvo chuba. Mu nzi müsü bizüzü Jisu tüta no Jisu ne keti. Thüzholü no thüvao thüne keti küzü müsü mo. Vele shishi Jisu ne keti ta. Püvo pethi küzhoko tsüsü Ana celü vo, Kepha celü vo, süsa Pilat celü vo, sisi ala Herod celü vo kha. Herod no pü küzho ngo mo, sisi kütüla püsü Pilat tsüsü kha. Sisi eno Pilat pono vala lüno, u be mütü va sü, u po vano kütsü hukum khasü va. Thüzho kümo hice hi mhakro pü ngo ba. Thüvao mi ne keti yo kümo pü hice hi Jisu ne keti te. Seki Herod chi Judami kütho mo, vele Edomite mi pü vo Judami zho zü küta, siji küzü se. Mhanu thüzho pülü no küti sü tomo lizo, u küzho di küzü sü, küla küsü, thi küzü müsü ba vele, siji mata. Mahi küme tükulü mu ki. U nye po se kümomi, Jisu mülü kümülümi pü, yi thopüti, krütapüti no, mampesü kütoce, mpe kükri va yo he, süsi ngo ba. Ta, uko. Judas pono, pümü püsü no, vo pütü ta no, zü vo ne küti u küzho püi di shi. Thüma kono hi tüji hi. Chüküvo ne tülü hi. Mi küdo khrimi, tüzü kürümi, pü khasü küzü müsü olü, Barabas khasü no sü chokata ce. Thüma zü müla ho no, mi küdo khrio küla sü va no, Jisu kümüsa o pono, sa sü ta. Küzho püi thi kümüpü o, kümüsa o, Jehova nu pono, u kümütüko phasü pülü thi sü sa sü de. Hice ngo ke, Jisu sa küsü Good Friday na rütho thi küsü, hihi mu chüküvo ne tülü. Tükunu kümüsa za süsü, dokhri püeno uza upüsü, chopi, lintel künhüsüno, Judami Egypt mi züthi kütalü, khasü mü pütano. Jehova zhopo mü Jisu, tso neko. Tükuza püsü neko cheche lilü. Chopi künhü de. I püthüvo do. Mu za ngo küta khüo wi i eno, neko chü pata do. Veli Egypt miko mükava do. Ununura po sata do. Sizi po küsütü le. Jehova züzüle no Israelmi tükunu kümüsa za sü püsü chopi mütü künhü dano. Süchesü uko müjo müde. Veli Egypt miko künhü kümüsü. Ununura mütü sa dano. Che püi müsomo che chelü hi kra dano. Lüje, thono küchü thita sü Pharaoh pono Israelmi chehe küsü tüpüti. Mha hi kuhi, lü küsü che ngo ba. Israelmi Egypt mi züthi kütalü, küla küsü, tükunu kümüsa za püsü rütho püti sü hizi mhathi sü küla sü. Jisu mütü küla sü kütütü shi, Jehova nu kümüsa zao püsü rütho thi sü no, hizi no uko küla küsü dope thi sü. Utüko mu uzako, hiko hi püsü rütho thi küsüko kükhütü tü kütsü süsü ngoyi. Süna, chüküvo ne tülü tükunu kümüsa za püsü rütho thi küsü süsü mu Jisu za hi püsü rütho thi küsü süsü kükhütü ba küta. Süna, Johane no Jisu ngo sü po kütsü, hey! Jisu küphoma mütü khipü ta küto Jehova kunu o, thie no tha küsü po tü le. Jisu mütü küphoma tüla pü no sa sü küto mao, thie no po küba po tü le. Tha hici hi seke Jisu hi tü Jisu thi küsü. Jisu hi Jehova nu o. Jisu hi kümüsa tho. Veli püpono Jisu lü. Thüma no lhumütü phosü pülü thi sü, sa sü rütho thi sü. Jehova nükra ki, didi u kümüne püne u khrüshi, didi u ngo müzhi de shi he. Uko süsü lümü süsü mo shiba. Jisu hi Jehova zü pülü no hi kütso pü hi. Hey, pü hi thi za pü küba sü. Apo nmüdo to moli zo, te hehi püsa thervati, si zo. Veli a müdo bida hi, nmüdo thi di, si si te. Süna tha, püno ke sa ke di ke zo, pü ke the che mo no, upo Jehova zü lü phe ki, hi hi, zü very zo. Ma ke zo bi ti be se, u tha ma nu zü ve. Jisu sihio na no upo Jehova zü küse küto chodie di küta tüpülü. Chodie che chepesü u tsüsüve. Upo Jehova zü küse ve de, u küzho va de. Se Jisu Khrista za kümüsa hepo u khri de, u rha de, u küla sü de. Theni hi u mi, tüzü kürü thomi, mi küdo khrimi, küla küsü tüpü kütsü sü thüma kro de no Barabas küla sü vati, eno Jisu vü vati. Chizi kütsü hi shi. Lü küsü che. Phive mo, vele, u ko phoma ko me tü ko, tüla pü küta zasi. Jisu küvü. Nha, kürüvo mi, mi kena, mi püeno u vecho, mi püeno u zacho. Sisi, eno, Jisu sa, si de de. Veli, u zacho kübano, 11th hour lü zo shi pü, Jisu küve pono, Jisu phrano, popo küla ki ngo kütsü tüpüti. Veli kükre no Jisu müla ka vana, püpono, kümüzhe kütsü, zü küsü küta pü mücho küta wa süse. Hiche hi ngo ki Jisu hi thüma mütüko, to phoma na no. Küto khrimi na no i, kürüvo mi na no i, tüzü kürü mi na no i, ka phoma kütsü küzho thi ka bako metüko, phüsü thi sü, ma metüko, tüla pü küta, uko hihi, zasi ko se ngo ba de. Tha cütülü, Assyria mi, Phoenicia mi zo shi, küzho kürü ko, tübü pü kütsü tü kro pü thi. Uke reva küto, uke düsü küto, kro pü thi. Eno, süko sü eno BC ti lü te. Veli sisi, Rom sorkari, dekaba, tüpülü hi. Pokoi, küzho kürü thoko, mi küdo khri mi ko. Hiko hi püsü, vükaba, thüzho pü müneno, ba küta che zisü. Jisu hi shi, küdo khrimi, tüzü kürü thomi, süko, hüpülüno, püvü küba, uko süsü ngoi. Mahi koi pe küsü che. Thüma hi ve mori zü küta. Pülü hi Jisu pono tsü no, thüma me tüna no, rotho pü thisü kütsü, di tüi kümüzhe shi, di tüi kümünga shi. Jisu krus lü vü kütsü ce, zücho, thüna müleno posü. Mu hice hi, pü sa kütsü tüce, ba küdo sü, ba rolo ba sü kütso, tüzü püta. Kümüsa mi ma khüko pata, siye hela sita, ce ce sita. Jerusalem kürüshi ce lü, veil, khüküzho pü, pethi küzho pono, tse pü lava pü lü no rotho thi küsü thio. Mu makro küba thio, uni dolü, khü küba o süsü. U kürkür, feet sürü. Süsa, u küsieno, inch kürü. Hihi, Jisu sü tüce. U pilülü no tsü u tüdu kütso. Jehova na thiva. Ma u mu pü. Jehova ma thopü. Pethi küzho mi lü bizo mo. Vele mali mi pü. Koho pü shi vo u kümüzü pü zü kürthi vete. Jisu za chü vete. Pu phu vete. Pu mono vo vete. Sizieno, cehe püsü tsüsü küba, Jisu sülü hi, phamütüko thi kümütha ba bi. Küneküdi, küse küzho, thürho küpü ba kümo, pethi na tsi thüno thüpü, püi thechemo no, mütüi po, u kümüzü pü celü vo küve, khakhi küsü hi. Ma küzho thopü thi püsü tsüsü ve. Uko tha, hice hi, lüe no, uko metüna no, Friday küve pü thi sü. Uko po, Jehova zü küzü ve pü nune thi, pü thüma thi, pü ka yi küve khapüsü u kütsü. Hihi uko yi da mo shi ba. Uko mne pü müza we. Nu Jisu küsa kütsü küsü hio pono, uko metüko püsü pülü thi sü, rotho thi küsü, kala ki chodie kri püsü sü sü ve. Isaiah hi püngu se, verse 5 lü sü po kütsü, "By his stripes we are healed." Sisi ba. Pü küvü pü kuna no, u thi kümüzü de vi. Sisi ba. Tha, rüpü cüco, chodie püi di küta pü, u kümüri di küta pü, Jisu nano u rüpü kala küve chodie süsü, cehe püsü u tsüsü ve. Tha, thümo cüco, thi küsürho sü küve, süsü ngo de. U mhalü cüco, thi müne mütro püsü süsü küve, khasü de. Thümo, rüpü, mhalü mütüna, hame tü, tsintso kütsü, süsü khapüsü u tsüsü ve. Tha uko, Jisu na saseli so, uko di pületa. Mezale, Jesus accepted. Ndonha, kuku Sunday, Palm Sunday le no, uko kerchiba we. Hosanna, thi se zige ko, somita. Nani cüco kütamiko, yithomiko, Romi sorkari küküse kübako, pethi küzomiko, Juda mi, Juda kübo mi küreno, uneno ba kütsü tüpülü. Thüma kro de ba kütsü tüpülü, uneno püzürü. Thano, thüma süko seno, Jisu tüpü vano. Hisi küta hi, thüma leno re dada yomo, vele uko Jisu vüsa hi ke. Thüma hiko hi, Jisu tüpü vü küba hi, uzo küsüko, u ma kücete kütsüko, vo vü küba hi. Hiko metü, uko süthi sü vü ve we. Mu uko Jisu vü sa kütsü tüpü de we. Veli, nye po mezale, no anaro thothi sü de. I hihi yo, i hihi mülü tato. I püsa küla kyo bune po thieno, i püsa nano hü tato. Sesi peta mo küsü tüpü be. George Wilson hi America mi, thüma küve mi pü, kümüno mi pü. Veli pü na pü, ulü kürda pü no, mi dokhri ma. Thüzholü pü po, vüda kato, vü khia kato, süsü bata. Veli thüma kono, hama hi pü hi pü nha pü ke kite level e ulümü zimu ulümü nümu. Kajova silo thieno application thopü sü America mi president che ke tsü si sida balki rida. Süche sü thüma hi thette pü hi u sa tha kata sü. Phimezhi va to le, kajova pü tsü va to, pardon le si sü thopü sü pü tsü va. Eno pü sü George Wilson tsü ke sü che. Ma, i hi pü yi ho. A ke jo ke pü ma hi thete pü hi thi ta no, pardon le si pü la no a kela se ve me se. Ma, i ho. I mele mo. Si ta no yi mo ta. Sina pü no yi mo keta na, pü kela ve shi yi mo keta se zi se. Phezho lüno George Wilson va. Rüne mo thori. Tha thüma kela ka to chode se khri pütsü de. Phame tilo tsü de. Jisu Christ lüno, "It is finished," tso de. Thüma kela ka ito thi tsen tso tsü de. Si ji vai. U, sisi, yi mo ta tsüsa. Sisi khri püsü u se thi mo kata sa, George Wilson mula kaba. Eno fika babi. Ui, Jisu ma thohi yi mo kata sa, mele mo kata sa. Sisa kalaki, chode ke kaba sa mate. Jehova po jo besu mete tseno, uti hili hi. U mele che hepe, Jisu yi dana, pü ani po be, pa kalaki obe, pa na ro thate ke sna me zawe tieno, uko pü yi phige mi tieno, tha jo pü no heke. Meza.